Soda zi mane famu'a wo'o si mane da'ö. Lai furi ba mifaigi ba. Ata dua geu si gere nai. Balu ni sabe. Pada beda nia mo. Ba mai gimana ba balu wa si mane da'ö. Aku tetap bisa kita buat. Ba umanemö, Ina. Na no so wöi khöda wahasara dödö moroi yomo. Hadia wöi dania ngawalö zoguna. He ia bawi, he ia gana'a, ba lö ambö lala mo da'ö dania, Ama Gauko. Si oföna ua wahasara dödöda. Hadia ta'o'ö li zatua me imane. Hadia ba so zi no ira-ira wanguma'ö, he zindruagu ina, na no ibe khöu zi mane da'ö, no? Ba wa khöu, ba na lö. Ai, abu sa dödögu wangeragö döi ne Gauko e. Tenga börö gefera, tenga börö wa no manö ndraonoda. Ya'ita wöi sa ita satua ama börö. Ömöda da'ö nö ba ndraono. Tafalua, tafa'ötö. Me no göi da'ö lala si mömömömöfö. Ena'ö aila ita. Ba nawöda göi si mane ya'ia. Lau ba le, lau mangawuli manö khöu, hewisa ba mumau'ö. Na ya'odo musahe, umane dödögu lö zi lö tafalua. Hana ia niha bö'ö ba tola, ba hana ita ba tebai. Börö da'ö wöi ube wöi fa'omau'ö, kaoni dalifusöda niha zi tola manö töbalala dania. Me luo da'ö, ba no ufatunö khöu wa no so zi so fehede nitiniti ba wanguma'ö, so raya ba Detehösi Gidö, nono alawe si lö mufohu, nono alawe si lö mutuku. Ba börö da'ö, iŵa'ö gade na gabute ba na lö fasala khömi, na so khömi wa'omasi ba lö salania. Da ufatunö Dali ndra'ugö. Na da'ö gera'era, da'ö dödöu wanguma'ö öfaigi niha ba no osofu. Mi'ae, mifanö da. Sara i dödöda me no wa'ö. Möi ita. Alö möi ndra'odo le, sabab ba ndra'o ba tukhö ba da. Hana ngawangawalö manö khönia de ba. Ba lala wanguma'ö da'ö, Ama Gauko. Möi ita ba hesa dania na lö möi'ö. Ba tandra'i da'ö wahasara dödöda. Da'ö wa geluahania na umanö Anö. Umanö saböli lau. Ba hewisa wöi dania. Haniha zinangea tenge-tengeda. Ba umane ya'ugö sa'ae da'ö. Merasa ya'odo zangandrö da'ö. Fakaoni'ö nono andrö ba haniha dania zogaoni ya'ia, kaoni nono leza so Burusa ba da'ö. E, Burusa. Ya, hana, Ma? Ae kaoni namau Ama Dela andrö. So niŵa'ö namau khönia. Lau, Ma, lau, Ma. Kaoni dole bata. Burusa kemudian berlari bergegas memanggil Ama Dela, saudara laki-laki ayahnya. Beberapa saat kemudian, Ama Dela pun datang ke rumah Ama Gauko. Ama Ina Gauko menjelaskan maksud dan tujuan Ama Dela dipanggil ke rumah mereka. Ama Dela diminta sebagai zi'o dalam rencana mereka itu. Dengan senang hati, Ama Dela pun menyanggupinya. Dan ternyata, Ama Dela sudah terlebih dahulu mengenal keluarga calon pengantin perempuan. Kemudian, mereka menyepakati waktu yang baik untuk berkunjung ke rumah calon pengantin perempuan. Beberapa saat kemudian, Ama Dela pun pamit pulang ke rumahnya. Dan tibalah hari yang telah mereka sepakati. Setelah perjalanan yang cukup lama karena hujan yang terus mengguyur desa itu, akhirnya rombongan Ama Ina Gauko tiba di rumah keluarga Ama Ina Zause. Mereka disambut dengan ramah seperti adat istiadat Nias pada umumnya. Setelah diberikan penghargaan berupa nafo, Ama Zause mempertanyakan maksud kedatangan rombongan keluarga Ama Gauko. Keluarga Ama Zause pun menyambut niat itu, walaupun tidak semulus yang dibayangkan ketika berbicara tentang böwö. Setelah pembicaraan yang cukup ketat, akhirnya tercapai suatu kesepakatan tentang böwö, hari, tempat pelaksanaan untuk tunangan dan pernikahan. Kemudian, pihak rombongan Ama Gauko pulang ke desa mereka dengan hati yang gembira. Gauko sudah menanti mereka dengan perasaan yang sangat cemas. Setibanya di rumah, Ina Gauko menyampaikan hasil pembicaraan mereka, dan Ama Gauko pun senang mendengarnya. Mereka sangat bersemangat dalam mempersiapkan diri dan hal-hal yang dibutuhkan untuk pesta itu. Gauko, anak muda yang kuat itu, sangat senang mendengar rencana ini. Demi persiapan acara, dia berencana menjumpai teman-temannya untuk mendapatkan tolo-tolo. Tapi teman-temannya akan membantu dengan satu syarat, mereka harus menari bersama.